Дүүн болза Владимир Владимирович Путин, күрүнениң болза даргазы-биле болза бистиң республиканың даргазы Шолбан Валерьевичтиң болза дүүн ужуражылга болза болган, ону болза төп телевидениеге болза көргүзүп, болза чырыдып турду. Баштай болза буряттарның болза, Бурят Республиканың болза даргазы, Наговицын дарга болза кирди. Ооң соонда болза Шолбан Валерьевичтиң киргенин болза көргүстү. Шолбан Валерьевич киргеш, болза республиканың болза социал-экономиктиг байдалының болза хөгжүп, сайзырап турарын болза докладтап чугаалады. Ам кол чүве болза бо хире ындыг берге кризис үезинде болза бистиң даргавысты болза хүлээп алып, тыва чоннуң болза төлээзи болгаш барып чеде берген дарганы болза хүлээп алып, болза тыва чоннуң болза мурнундан барган даргавысты болза хүлээп алып турар дээрге, ол тыва чонга болза хүндүткелин болза көргүзүп турарын болза айтып турар деп мен ынчаар билип турар мен, бирээде. Оон ийиде болза бистиң даргавыстың болза чугаалап турар ол чугаазында болза президент болза деткип болза турар чүүлдери болза көдээ ажыл-агыйның сайзыралынга, ол мында болза бистиң интернетте, дуу «ВКонтактеде» болза, дуу ол дарганың болза чаңгыс продукт, дуу ындыг чүү, потом «Корова-кормилица» деп турар ол ийи программазын болза бактап турар кижилер болза бар-ла болгай. Ынчалза-даа дүүн болза бистиң президентивистиң болза деткип турарының бадыткал барымдаазы дээрге-ле как раз ол проектилерни болза деткип, ынчаар ажылдаары болза шын-дыр, Тывага болза ындыг ажыл болза шын ажыл-дыр деп, точечный ажыл-дыр, кижи бүрүзүнге болза шуптузунга тарадып бээри болза болдунмас, кижи бүрүзү болза кижилерниң байдалын өөренип тургаштың болза ынчаар тарадып берип турары болза шын-дыр деп болза демдеглээнин болза мен дүүн болза кончуг онзалап демдеглексээр мен деп чордум. Ынчангаштың болза дыка хөй кижилер болза Путин дарга болза Шолбан Валерьевичти хүлээп албайн турар деп турган болгай. Дүүн болза бис көрдүвүс. Ол чугаалар дээрге ана чугаалар бооп артып турар болуп тур. Ынчангаштың болза эң-не кол чүве тыва чоннуң мурнундан болза бистиң даргавыс чеде бээрге, болза ону хүлээп алып, тыва чонну болза хүлээп алганы-биле дөмей кылдыр ынчаар хүлээп алганын болза мен кончуг таарзынып, болза өөрүп болза хүлээп алдым, дүүн мону болза көргеш.